Ya, sāshapalāka da mi kachungkha shākhui. Khiwuivang khala jiakha, Varivarana tamchitheida khalei, Varivarana hāngchitheida khalei wungram chiva awui wungram sāhaokida a thei. Ina hina tammi kaphāra, ina tamchiakha athum phaptāra kaji athum ningli kachungkha phaptālaga, ya, ava sāshapta lei, mi chi kachungkha ngaklāka. Varivarana tamkhamili themlāk haokida. Khiwuivang khala jiakha, Varivarana, Varivarawui wungram hiya awui wungramlāka. Arui holi ithumna okathuili pamda khaleina awui wungramna. Kazingramli masāna, awui wungramna. Ithumli tammi da khalei, ithumli hāngmi da khalei, Varivarawui wungram sāhaokida ithumli tammi da khalei. Khiwuivang khala jiakha, Varivarana theilāk kahaiya, kashunglāk kahaiya, tamchitheilāk kahaiya ojā akha lei. Kaphā ojā chi alāka. Kazing wungramwui khamathā tamchithei chi kaphā ojā chi alāka. Khiwuivang khala jiakha, wungram chi awunga wungramwui, awunga sāda khalei chi ashāvāna. Avāvana. Kala avāva kasāda, anaowa achili mathālāk eina tamchitheida theihaoda. Arui Mark chapter 1 wui 21 to 28 li kapā atam tharan chili ithumli kachungkha phapkatā samphangngasaka. Varivarana Capernaumli, synagogue li khalei apam chili rālaga, rātamkasā atam tharan chili, mibing chili pamkasā chili khi machuk khalei theichānglaga, rāda khalei awungava hi theithangoilākda leida, pangshap leilākda leida, chuklākda leida, thunglākda, machuktheilākda, hāngchitheilākda da mi kachungkhana shākhuiya. Kala chili leida khalei mibing china Varivarana sāda khalei katonga chi mathang mathangla shākhuimamāna da hānga. Chiwui wungram chili Varivarana matailāk eina, ithumna school li kālaga tamkachithei thāda synagogue li leida khalei mibing chili tamchitheilaga, Varivarana khi matailāk eina hāngkhala jiakha, Varivarana hāngda khalei, ili ngasolaga wungram chi rāhaina da hānga. Nathumna pamkhavai, nathumli ngarānmi khalei wungram, kaphā wungram chi ili ngasoda rāhaina da hānga. Varivarana chili khi hānglo? Iwui wungram chiliva ina khamathā kaphā khuirāhaokida chili leida khaleibing chi, amikhang apeobingla paiya, hei katekbingla paiya, mazatkapaibingla pai kho, khanā makashābingla pai kho, khak makashokbingla pai kho, kakazā khaleibing saikora chi raihaora kaji Varivarana kahāng. Jishuna matailāk eina chithāda tamchitheida, atam chitharanli synagogue li leida khalei rai kaphunga kazangli, rai kaphunga kachi kasāi kamapam mararthuiya. Kachiya, khiwuivang khala jiakha, Jishu Khristana awui wungramwui pangshap chi khuirāhaiakha, kharāwui pangshap khuirāhaina. Na ina marākli kateokha sākhangai atam tharan chili, na i kasā leilo, kasāi kamapam kapai thāda, nawui phasāli khangashei khuida thāda, kasāi kamapampaida thāda, Varivarana cho, i raira kho, kazing wungram, kharāwui pangshap raira kho, ili ngasoda raira kho, kaga atam tharan chili, rai kaphunga mipā chi kasāi kamapam mararthuiya. Chithāhaiakha, makharai akha kahai chi apam chili mapam mararthu kachina da hānga. Ithumna kateokha, nawui asāli, iwui asāli muikahai atam tharan chili khi sāleilo, ningrāka, chikaongai. Iwui hi khilākla chang da kachungkha ithum ningrālaga, chikaokapai eina chikaolāka ithum. Chithākhamei eina rai kaphunga chi kasāi kamapam mararthuiya. Ningrā ka, kahaidala rai kaphungapa chi, kazangpa chi, chieina Jishuna ngahānhaowa. Pamri pamrā machithua kajipa chiva, Varivarana khuirāya, kaphā arui akha sāda khuirākahai chiwui vang, ali pamrā ngasakhaowa. Mapampaimei ngasakthuiya. Ithumna hāngkahai thāda, khiwuivang khala ngasā atam tharan chili, nanava ya, khipākha matheimana chang, ili khipākha matheimana chang, kachungkha sārai. Kha, naklada, iklada, shimlung pamsālala, kasā eina mapamkapai thāda, ithumna ngoktarāi kahai thāda, ya, hānghaoshida, mahānghaoshida chāngda ithum kachungkha bichar kasā thāda, aruila rai, kazang a china, chithāda pamda mamai.